Cafarnaúmarü yumüxẽpataü̃wa nanamexẽxẽ. Rü Cafarnaúmwa nachocugu, rü yexguma ta ngü̃xchigaarü ngunexü̃gu rü yumüxẽpataü̃wa naxĩ. Rü ngẽma Ngechuchu nanangu̱xẽẽtaexẽẽ. Rü duü̃xü̃gü rü naḇaixãchiãẽgü namaã i norü ngu̱xẽẽtae, erü aixcuma Tupanaãrü poramaã meã nangu̱xẽẽ. Rü tama ngu̱xẽẽruü̃gü ga mugüwa ngu̱xẽẽtaegüxü̃rüü̃ nixĩ. Rü norü yumüxẽpataü̃wa nangẽxma ga wüxi ga yatü ga naãẽ chixexü̃ nawa ngẽxmacü, rü aita naxü. ¿Rü cutacüwa̱xe na totanüwa cuxũxü̃, Pa Ngechuchu, Pa Nasarétücü̱̃ã̱x? ¿Nuã cuxũxü̃ na toxü̃ cuyadaixü̃ca̱x? Chama rü cuxü̃ chacua̱x Tupanaãrü Üünecü quixĩxü̃. Rü Ngechuchu nanawexãchixẽẽ, rü ñanagürü: —¡Irüngea̱x rü ínaxũxũ ga nawa! Rü yexguma ga yema ngoxo rü ínaxũxũ ga nawa, rü ãũrichima niyoya, rü taãcü aita naxüãcümaã. Rü guxü̃ma i duü̃xü̃gü rü naḇaixãchiãẽgü, rü namücügüna nicagüchigü, rü ñanagürü: —¿Ṯacü nixĩ i ngẽma ngexwacaxü̃ i ngu̱xẽẽtae nixĩxü̃? Rü nüma rü aixcuma Tupanaãrü poramaã meã nangu̱xẽẽtae, rü woo i ngoxogü ta rü naga naxĩnüẽxü̃ i ngẽxguma ínanataxü̃chiãgu. Rü ngẽmaãcü nixĩ i paxa guxü̃wama i Galiléaanewa rü nachigaxü̃ nacua̱xgüxü̃ i duü̃xü̃gü.